Maksud kedatangan kalian ini apa, ha? Sehingga kalian berdiri seperti semut yang berbaris di dinding itu. Sri mo melarikan, Pak Kades, tapi kita pinjam Pak Kades mobil dulu. Ini melarikan ini normal kah durasi? Operasi, Pak Kades. Kau masih ingat, kan? Habis melarikan itu, ko langsung skrerir. Ingat itu, ko langsung, habis melarikan, langsung ko bilang dokter, "Dokter, sa mau skrerir." Sekali ini itu, kau su janji di saya, kalau kau pu anak itu, kau mo kasi saya otopsi, toh? Ingat itu. Janji adalah utang, Sri. Jang kau pasang culas seperti ibu tiri itu. Ya sudah, kalau memang Sri mau melarikan sekarang, lari-lari sudah, lari. Lari sekarang sudah. Kamu lari bawa dia sudah. Ingat, habis melarikan itu jang bunting lagi, sekolah dulu. Ingat, Ruben, habis melarikan itu, kau pu burung itu ikat juga, biar jang kecelakaan lagi. Pergi sudah, ingat. Kas tau dokter itu. Bilang habis melarikan langsung skrerir. Steril, Pak Kades. Ya, itu sudah. Pergi sudah. Apa lagi yang kalian berdua sini? Pergi sudah, apa lagi? Ayo.